नमस्कार। सुन यरा दे अज्जै दे अंक च इक बारी परतियै तुंʼदा सारें दा दिलै दी गैहराइयें थमां मता मता सुआगत ऐ। दर्शको, अज्जै दे अंक च पता ऐ तुंʼदी मलाटी कोह्दे कन्नै करोआन जा करने आं? जी महाराज, आहो, ठीक पंछानेआ तुसें। जी महाराज, यानी यस मैन कन्नै गै। तां फ्ही देचै आला उʼनेंगी। चलो ठीक ऐ, आई जाओ महाराज। जी महाराज। यस सर। तुंʼदा स्वागत ऐ जी। केह् डौल ऐ? बल्ल ओ? यस सर। एह् मौसम बी बड़ा गै अजीब चला करदा ऐ। मी निं लगदा जे कोई बी नरोआ होग। थोड़े बहुत ते कसरी सारे गै होने गै होने। केह् ख्याल ऐ? यस सर। उʼआं दिक्खेआ जा तां इन्ना भैड़ा बी निं ऐ मौसम। खीर पैह्ली बुझ थोड़े गै स्याल आवा करदा ऐ। पैह्ले बी ते औंदा हा ते भविक्ख च बी औंदे गै रौह्ना ऐ ते ठंड बी पौनी गै। इस करी किश बमार ते किश चंगे भले। केह् ख्याल ऐ? यस सर। दर्शको, समझी गे ना? पौंदे हत्थ गै इʼनें अपना नांऽ साकार करी ओड़ेआ जे। केह् ख्याल ऐ तुंʼदा? ठीक गलाया ना? यस सर। कमाल ऐ। पर इक गल्ला दा परता ते देओ, यस मैन थमां थोड़ा जेहा अगड़ा होइयै किश होर शब्दें दी बरतून करदे होई। यस सर। लोक जिस बेल्लै तुसें आखदे न जे तुस यस मैन ओ, ते क्या तुसें बुरा लगदा ऐ? नेईं, में किस्मत कन्नै समझौता करी लेआ। जिʼयां सुपरमैन, स्पाइडरमैन, ही मैन, उʼआं गै में यस मैन। कमाल दा कॉन्फिडेंस ऐ जी। अपने आप गी मलाया बी ते कोह्दे कन्नै? सुपरमैन, स्पाइडरमैन, ही मैन। पर तुसें पता ऐ जे एह् सुपर हीरो न? यस सर। तां बी? इस जमाने च ते यस मैन गै सुपर हीरो ऐ, नेईं तां ना नुक्कर करी दिक्खो, फ्ही भुगतो। पर इक असूल होंदा ना, one should learn to say no to succeed in life. केह्ड़े जमाने दी गल्लां करा करदे ओ महाराज? अजकल ते मुंडी हां च गै ल्हानी होंदी ऐ, ते गलती कन्नै कुतै नां च हिल्ली गेई तां फ्ही करदे रʼवो छिंदे मिन्नतां, ते खीर हां च गै ल्हानी ऐ। यस सर। क्या कुसै समाज च यस मैन समाज आस्तै असैट होंदे न जां लाइबिलिटी? अपने लेई ते असैट गै होंदे न, ते बाकियें लेई भाएं लाइबिलिटीज। ध्याड़ गै कड्ढनी ऐ। कदें तुसें कुसै गी कुसै कम्मै आस्तै मना कीता? आहो, बथेरें गी, जो मेरे शा थल्ले न, मतलब जिंʼदा अʼऊं बास। ते उʼनें केह् आखेआ जां केह् आखदे न? यस सर। सुन यरा, जेकर तुसें पता ऐ जे तुंʼदा अफसर गलत कम्म करा करदा ऐ जां गलत गल्ल आखा करदा ऐ, तां बी तुस नतमस्तक होइयै इʼयै गलागे ओ, "यस सर"? इक गल्ल आखां, साढ़े नेह् लोअर मिडल क्लास दे लोक ना बचपन च जन्म घुट्टी 555 नेईं पींदे, यस सर जन्म घुट्टी पींदे न। ते जेह्के नेईं पींदे ना, ओह् खज्जल खुआर। की जे यस सर नेईं आखना बड्डे अफसर दी तौहीन मन्नी जंदी ऐ। ते यस सर, यस सर, यस सर आखी आखियै तुंʼदा नांऽ गै पेई गेआ यस मैन। कोई बसोस? हरगिज नेईं। मिगी कोई इक दस्सी ओड़ जो हैनी। सारे गै यस मैन न। मेरे मनै च इक खुदल ऐ, यस मैन। क्या जनानियां यस नेईं गलांदियां? ते फ्ही क्या उʼनेंगी यस वीमेन गलाया जाग? सुन यरा भ्रावा, तू यस खुआइयै दिक्खी लै, आपूं पता चली जाग। चलो ठीक ऐ, साढ़ी किस्मत च यस नेईं हा, ते क्या कुसै दी बी किस्मत च यस नेईं? एह् ते नेईं ना होई सकदा। मन्नी लेआ जे साढ़े ग्रैह् ढिल्ले न। यस सर। हैं? इस च बी यस सर? क्या वाकई? ग्रैह् ढिल्ले न। नुहार गै दस्सा करदी ऐ। जे ग्रैह् चंगे होंदे ना, एह् जरूरत नेईं पौनी, सुन यरा, सुन यरा। आपूं गै सारें सुनी लैना हा। आहो। एह् तुसें चंगा विश्लेषण कीता ऐ। खैर, अस ते तुंʼदी गै गल्ल करगे। तुंʼदे ग्रैह् कनेह् न, ढिल्ले जां भारे? किश मामले च ढिल्ले न ते किश मामले च भारे। ते तुंʼदा यस मैन आह्ला किरदार तुंʼदे ग्रैहें गी किन्ना कु प्रभावत करदा ऐ? मता करदा ऐ, महाराज। खैर, साढ़े ग्रैह् ते हून अगले दे ग्रैह् उप्पर निर्भर करदे न। यस मैन जो होए। क्या इस करी तुंʼदी घरै च इज्जत उप्पर बट्टा निं लगदा, जिस बेल्लै घरै आह्लें गी पता चलदा जे तुसें ते कदें रिएक्ट करना गै निं होआ? जनाब, यस मैन बनाया कुस? कुʼन? घरै आह्लें गै ते। शुरू-शुरू च त्रीमत ने हावी होने आस्तै बड़ी कोशिश कीती। में परेशान होइयै सरेंडर गै करी दित्ता। बस, ओह् शुरुआत ही, फ्ही ते आदत गै पेई गेई। क्या तुसें यस मैन दे तखल्लस कन्नै बदनामी दा एहसास निं होंदा? नेईं यरा, यस मैन ते चंगा शब्द ऐ। इक यस ते कन्नै ओह्दे कन्नै जुड़े दा मैन, यानी मर्द। पर यस मैन च मर्दानगी होंदी ऐ? मेरा मतलब, मर्दें आह्ली गल्ल, माचो मैन अप्रोच होंदी ऐ? तुगी केह् लगदा ऐ? मिगी ते लगदा ऐ परस्पर विरोधाभास ऐ। ओह् किʼयां? दिक्खो ना, झोली चुक्क लोकें गी सारे गै यस मैन कुतै पास्से दा एह् गलांदे न। हून नेह् लोकें कन्नै मैन शब्द लाना, मेरे ख्याल च ते मैन शब्द दी परिभाशा कन्नै नाइंसाफी ऐ। तां केह् आखना चाहिदा? यस मैन दी थाह्र केह् आखना चाहिदा? मेरे ख्याल च ते झोली चुक्क। पर नेह् लोकें गी यस मैन आखियै लोक इज्जत मान दिंदे न। सुन यरा, इक गल्ल ते दस्स, क्या यस मैन करी जेह्दी झोली चुक्की जंदी ऐ, ओह्दा नुकसान होंदा ऐ? जिन्ने-जिन्ने बड्डे औह्दें पर लोक बैठे दे ना, बड्डे-बड्डे अफसर, ओह् यस मैन गी गै तरजीह् दिंदे न, की जे करनी ते उʼनें अपनी मनमानी गै होंदी ऐ। बस, यस मैन दी मोह्र चाहिदी होंदी उʼनेंगी। पर यस मैन कन्नै भरोची दी संस्थां, सरकारां कदें बी कामयाबी दी पौड़ियां नेईं चढ़ी सकदियां। उʼनेंगी पौड़ियां चढ़ने दी केह् लोड़ ऐ? यस मैन दी बदौलत ओह् खʼल्ल बैठे दे गै कामयाबी हासल करी लैंदे न। बेशक, ओह् कामयाबी जेह्ड़ी ऐ ना, सिर्फ वक्ती तौर पर कागलें च स्टैटिस्टिक दी खेढ ऐ। जमीनी हकीकत कोला कुसै केह् लैना, ऐ कि नेईं? तूं जो मर्जी गला, पर अज्जै दे दौर च कामयाब सिर्फ यस मैन गै। जो यस मैन नेईं, ओह् खज्जल खुआर ऐ। तेरे आंगर पुछदा रौंह्दा सुआल जवाब। कामयाबी उस कोल ढुकदी बी नेईं। तां तुंʼदा गलाना ऐ जे कामयाबी दा मंत्र यस सर ते यस मैडम बी होई सकदा ऐ। डिपेंड करदा ऐ जे तुस झोली चुक्क कुस दी करा करदे ओ। खैर, यस ते दोनें सूरत च लग्गना गै लग्गना ऐ। यस असल च चाबी ऐ। बस चाबी लाओ ते अपनी जिंदगी गी खुशहाली दी डोडी टपाओ, मौजां लाओ फिर। पर एह् तुंʼदी अपनी राय होई सकदी ऐ। जरूरी ते नेईं कि सारे गै तुंʼदी राय कन्नै सैह्मत होन। किश लोकें च आत्म सम्मान बी होंदा ऐ। तेरा गलाना ऐ जे साढ़ा, यानी के यस मैन दा, कोई आत्म सम्मान नेईं? लगदा ते नेईं। जिस हर गल्लै च यस सर, यस सर आखियै अपनी मुंडी लानी होंदी ऐ ते अपने दमागै दा इस्तेमाल गै नेईं करना होंदा, ते फ्ही केह्ड़ा आत्म सम्मान? गल्लां ते बड़ी सोह्नी करा करना तूं, पर क्या तूं कदें बी यस मैन निं बनेआ? नेईं, नेईं, उत्थें गै यस कीता जित्थें जरूरी हा, ते जित्थें यस निं हा होई सकदा, उत्थें ना करने च बी कदें निं झक्के। तां गै ते नाकाम इंसानें च तेरी गिनतरी होंदी ऐ ते इल्जाम मढ़ा करना ऐ ग्रैहें उप्पर। ओह्, सारें थमां बड्डा ग्रैह् ते तूं ऐ अपने आप उप्पर। ते जेकर तूं ग्रैह् शांत करना चाह्न्ना ना, ते इक्को टोटका, यस सर, यस मैडम, यानी यस मैन। किश लोकें आस्तै यस मैन बनना सौखा नेईं होंदा। आहो, तां गै उंʼदा जीना होई जंदा ऐ औखा। एह् सुन यरा, इक सवाल पुच्छां, जित्थै तेरी चलनी नेईं, उस झमेले च फसना की? चुप चपीते बनी गै यस मैन। जेकर तूं नेईं बनेआ, तां उʼनें कुसै होर गी बनाई लैना यस मैन। तां फ्ही तूं गै की नेईं बनी जंदा यस मैन? आई गल्ल समझा? कमाल ऐ, इʼयां लग्गन लगी पेदा जिʼयां सोआल तुसें पुच्छने न ते परते में देने न। एह् ते पुट्ठा कम्म होआ करदा ऐ, सोआल ते में पुच्छने न। चलो, इक गल्ल ते दस्सो। यस सर। जिʼयां तुस हर कम्मै च, हर गल्लै च यस सर, यस सर, यस सर आखी ओड़दे ओ, ते जेकर कोई कम्म तुंʼदे शा नेईं होई सकै, तां फ्ही? सिर्फ इक्को कम्म नेईं होई सकदा, ते ओह् सारें गी पता ऐ। केह् भला? चिड़ी दा दुद्ध नेईं आह्नी सकदा, बाकी हर कम्मै लेई यस सर। कमाल ऐ, ओवर कॉन्फिडेंस। यस सर। एह्दे च बी यस सर? नो सर आखना ते साढ़ी फितरत च गै नेईं ऐ। इक गल्ल ईमानदारी कन्नै दस्सेओ, क्या वाकई जेकर कोई कम्म तुंʼदे शा नेईं होई सकदा, तां बी तुसें आखना जे यस सर? ते जेकर कदें कदालें निकली गेआ नो सर, तां फ्ही मुक्की गे। पर आत्म सम्मान ते आई जाग। नेईं चाहिदा। आत्म सम्मान, अपनी इज्जत, सेल्फ रिस्पेक्ट। छोड़ यरा, मिगी खज्जल करना ऐ तूं। अʼऊं खरा यस मैन। ओह्, चली गे न जे। इʼनेंगी निं चाहिदा आत्म सम्मान, की जे इʼनें अपना आत्म सम्मान, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, सब किश गिरवी धरे दा होंदा जे। चलो, हून देओ इजाजत, अगले अंक च तुंʼदी मलाटी करवागे कुसै होर दिलचस्प किरदार कन्नै। तां तकर नमस्कार।